Acadamaidh Drochaid an Easbaig. Seo film againn mu camanachd ann an Drochaid an Easbaig. Thòisich camanachd ann an Drochaid an Easbaig le Adrian MacLeod agus Angus MacInnes. Thòisich iad sgioba Camanachd Innis an Uillt ann an 2006. Aig an toiseach, bha 17 cluicheadairean ann a' coinneachadh gach Disathairne. Cha robh iad a' cluich tòrr gheamannan ach trèanadh a-mhàin. Thòisich iad an club oir chuir Fèis nan Gàidheal air dòigh, agus bha a' chlann ag iarraidh barrachd camanachd a chluich. Bha Angus agus Adrian ga dhèanamh gu saor-thoileach. Fhuair iad taic bho Fèis nan Gàidheal agus Camanachd a Deas. 'S ann bho Bun-sgoil Innis an Uillt a thàinig na cluicheadairean, far a bheil foghlam tro mheadhan na Gàidhlig air a lìbhrigeadh an seo. Dh'atharraich iad an ainm an sgioba gu Srath Chaolbhan, gus barrachd cluicheadairean a tharraing a-steach. 'S ann eadar an aois 5 agus 12, clas aon gu clas a seachd, a tha ar cluicheadairean. A-nis bidh sinne cuideachd a' cluich mar sgioba aig Acadamaidh Drochaid an Easbaig gach Diciadain. Tha ar strip geal le srianagan gorm. A-nis tha mu 45 cluicheadairean ann do Shrath Chaolbhan agus mu 25 cluicheadairean airson club Acadamaidh Drochaid an Easbaig. Carson an robh thu ag iarraidh club iomain ann an Drochaid an Easbaig? Uill, ann an Drochaid an Easbaig, bha Fèisean nan Gàidheal a' cur air dòigh fèis, agus bha a' chlann ag iarraidh a' gheama a chluich, agus fhuair sinn beagan taic bho Comataidh Ionadail Fèisean nan Gàidheal agus Comann na Camanachd airson First Shinty, an t-ainm a bh' air, bha sinn a' cleachdadh sin, bha sinn a' cluich le caman nach eil, tha iad a' dèanamh a-mach à plastic. Agus 's ann dìreach blas a' dol gu na chlann. An uair sin chuir Eddie a-mach teachdaireachd a' feuchainn gun robh duine sam bith eile bha ùidh aca ann club a chur air dòigh, agus chuir mi fhèin mo làmh suas air a shon sin, bha clann agamsa aig an aois sin, agus thòisich an dithis againn leis a' chlub gu foirmeil aig Innis an Uillt. Cuin agus càite a thòisich thu a bhith a' cluich camanachd? Uill, thòisich mi nuair a bha mi 2 no 3. Thug coach aig Meadowburn dhomh caman agus bhuail mi am ball bho aon taobh gu taobh eile den hall. An uair sin thòisich mi a' cluich airson Srath Chaolbhan nuair a bha mi 4, agus tha mi dìreach a' cluich uair sin. Dè an cuimhne as fheàrr a th' agad le camanachd an seo ann an Drochaid an Easbaig? Tha deagh chuimhne agam a' cluich aig an Àrd-sgoil Turnbull, gu h-àraid nuair a chluich sinn an geama àireamhan, nuair a tha feum againn ri ruith a-steach dhan mheadhan agus ri tadhal fhaighinn a-staigh. Dè tha eadar-dhealaichte mu dheidhinn camanachd agus cothroman eile a tha air a bhith agad le spòrs? Uill, le camanachd, faodaidh sinn a' cluich aig sgiobaidhean eile bho air feadh na dùthcha, ann an àite beag mar a' Ghearasdan. Chan fhaod thu faighinn sin le spòrs eile. Carson an do thòisich thu camanachd? Uill, thòisich mi oir bha fèis ann nuair a bha mi anns a' chlas a h-aon, agus bha camanachd ann, agus bha e gu math inntinneach agus spòrsail, so bha mi ag iarraidh tòiseachadh aig a' chlub. Càit a bheil thu a' cluich camanachd? Tha, airson team Acadamaidh Drochaid an Easbaig, tha mi a' cluich aig, agus airson GMA, tha mi a' cluich aig Sgoil Ghàidhlig Ghlaschu no Yoker. Okay. Dè an aois an robh thu nuair a thòisich thu? Bha mi 4 nuair a thòisich mi. Aig an toiseach de chlas a h-aon. Okay. Dè bhuannaich thu aig a' chlub agad? Bhuannaich mi na regional qualifiers, agus an uair sin bha sinn a' dol gun Gearasdan agus fhuair sinn treas àite anns Gearasdan. Cuideachd bhuannaich sinn an league againn. Tapadh leibh. Tìoraidh. Tìoraidh. Evolved and mature, like cask strength whisky, so strong and so pure. You captured our heart, hold on with some style. Our Highland religion, drip fed as a child.